Mal mi gɔaa kɛ cäŋdä rɛn ti lac kulaŋ kä Sioux Falls. Jal in cä ben rɛy luaak ɛn wal kɛ gɛsi̱thnikɔn rɛy wec kä America ni wanɛ. Cä kɛ welcome kɛ Nuer Media Center ɛn tɛmɛ. Aŋot kan, min jɔwun bakɛ kam nhial kiɛ min bakɛ ruac jɔɔdɛ, bakɛ kam gua̱a̱th mɛ ku bi raar rɔɔdɛ lat kɛnɛ luaak Kuɔth in daan in tëë thi̱n rɛy jɔc jɛ ŋuani mɛ kä Sioux Falls. This is your name. Ɛn Jinin Paul Gatnor, Pastor, Zion Lutheran Church, Missouri Synod. Pastor Samuel Garwe Kwai, Sioux Falls, South Dakota, Evangelical Covenant Church. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ si̱ni cɛ lar kɛ lac lɔc tɛth wee can jek nuɔl. Min go̱o̱r in wä ni den ruac jɔt ɛ thiec mi tɔt kä thiec mi cek cek. Ta̱a̱ dan ila pal kɛ kɔn mi ti kɔn dhɔran ila pal kɛ Kuoth Jesus. Kɛn ta̱a̱ ni tɛmɛn ci kɔn ben America ni mi pal kɔn ni Kuoth Jesus. Tëëkɛ mi cikɛ tekɛn kɛ dääk. Tekɛn kɛ dääk ta̱a̱ pal kɔn ɛ Kuoth mëë te kɔn rɛy wec kɛn ta̱a̱ pal kɔn ɛ Kuoth in tɛmɛ kɛn ɛ ɣöö nɛ mëëdan ɛ te kɔn wi̱c mëë pal kɛ Kuoth mëëdan naŋ kɛ muc lɔk. Ni rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä la nɛɛnɛ gua̱a̱r mëëdan moc ŋä thi̱n diɛŋ ni da̱ŋ rɛw ti a thar yɛn ruk ni naŋ kɛ la muc. Kä mi ci bɛl cikɛ ciɛk bɛ cual bɛl. Thapini, thapini da̱ŋ wäl bɛ kä thiëŋ. Bɛ wä ti ni kɛ muc tin ci bɛl kä cikɛ ciɛk kɛ wal bɛ kä naŋ lɔk. Cɛrɛ mi kɛn cɛn dee kɔn dee lat kɛ muc tɛth kä luac wal wali. Cɛrɛ mi lät kɔn kɛn dämɛ rɛy wec kä mɛr kɛn. Kä wupɛ na wä lɔk kɔn bɛ can bä rɛy mɛr kɛn. Kä mëëdan ɛ te kɔn kɛ rɛy cɛn wä na lɔk kɔn. Ci kɔn ben kä weekend ni ki̱tɛ wä na lɔk. Ci na wä kä di̱i̱m wä na lɔk. Ci na wä kä pinyut wä na lɔk. Ci na wä kä ifu wä na lɔk. Kä agadɛr wä na lɔk. Kä kakum wä na lɔk. Kä cɛr kɔl wä na lɔk. Ɛŋu pen wä na lɔk. Min ŋa̱c ɛn ɣöö ci naath jakä cikɛ pel kä ruac Kuɔth la ɣöö raan mi ci rɔɔd jiɛl la ɣöö ci ciaŋdu ca ciaŋ mi ci gɔaa. La nɛy ti ŋuan ci ma nuɔɔri kɛ rɔ la ka pel ɣöö bikɛ Kuoth guɔ̱ɔ̱r. Tiɛ min cä bɛ jek kä kɔn kɔn nuɔɔri jak kɔn kä ɣöö banɛ Kuoth banɛ guɔ̱ɔ̱r ɣöö canɛ bɛ jek ci riey tin tekɛ kɔn cikɛ kuɛ̈ɛ̈r. Ci ŋuak kɔn cikɛ ro̱ŋ. Kä jɛn in guɛy ɛn nöŋ pel kä ruac Kuɔth. Ku ji̱ mi cam ni thiak duel tɔɔy du gua̱a̱th mi duŋ gɔaa. Duɔt ɛ ɣöö ɛn wanɛ mɔ ɛ jɛn in thiak wi̱i̱n ɣöö ci kɔn jakä can ɛ pel ci kɔn duel Kuɔth ci kɔn ɛ lɛk guɔ̱ɔ̱r. Gisis gɛr kɛ nu dee a ɣöö ci ri kɔn kuɛ jɛn päl kɔn pɛl Kuɔth kä ŋu la dee bä pal mi pal na ɣän ta̱a̱ ci na ben rɛy luɔk Kuɔth. Tëëkɛ dit mi ala dit dit a lɛt mi ala kɛ mëëdan. You know, cɛ wul wä cɛ gat ben jɛ kɛ dee. Ŋa̱t ram ɛ ben cɛ gat ben jek. Cɛ gat lɛt mɔ cɛ dee yu cɛ diet yu cak cɛ diet yu tok mi lɛlɛ ci nyiŋ a kuroŋ kä mɛ ti duel kä mɛ ti raar kä mɛ jiaŋ wi̱i̱ kaak mɛ kä mɛ pay rɔ kaak. Sani na wi̱i̱ mɛ la mɛ ba carɛ la ba carɛ ni diet mɔ. Kuɛ cɛ jɛ ŋuan bɔ cikɛ roŋ nyin ka cikɛ gɔw. Ɛn ni kä ci ɣöö cikɛ rum gɔ̱ kɛn ŋuak. You know, ca luak Kuɔth ca päl kɛ jɛ. Nhɔk raan mi naan bɛ wä lat gɔlä thɔŋ mi cɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛn mëëdan a Kuoth a mi nööŋ ɛn gua̱a̱m. A Kuoth a mi ciɛ kuany mɛ cɛ ŋä lɛ nööŋ ɛn ɛmɛ dee Kuoth bä dee lɛ kä tɔ̱ ɛn ca kui̱c ɛn ɣöö kɛn ŋuak. Raan mi nhɔk mi naan ɛn dɛdɛ dee nööŋ bä kɛ gua̱a̱m. Ci kɛ pal kɛnɛ wal wali. Ca thil wal wali mɔ mi pa raan luaak Kuɔth kä kɛn nuɔri. Pa raan nuɔri rial kɛ Kuɔth rial kɛ ni kui̱ kui̱ ni ka̱r mi dee yɔr piny ni jɛ. Ka̱r dee yɔr piny ni jɛ. Kɔn nɛy kɔn ku la Kuɔth la puɔ̱ny nɛy yɔm mi ya wä rɛy duɔl ni li̱n li̱n nɔɔr. Kuan ku kɛn report ni kiɛn thuk. For example, luaak Kuɔth ni kɛ juɔk ɛ ci wä offering ni kɛn tekɛ kɛ ba dhɔk rɛ bä däk ki̱n bä däk. Every Sunday la kɛn ni tekɛ 12,000. Kä la muckun la dak ni yio̱w wä. Muc kɔn ni ɛn 10 dollar kä ni dial ni bɛ duak kɔ dhɔŋ ca thia̱a̱n. Ci yio̱w wä ci kɛ ɛ mɛ ci ca bän jek nɛ kɔn ɛn wä Kuoth ɣä di yɛ muc. Ca kuc. Kui̱ kɛn ɛn ɣöö nɔn muɔ̱c ɛmɔ ɛ kɛn kɔn ba luaak kɛ close cuŋ kɛn kɔn ba ruac kɛ ba kɛ naŋ raar kɛ. Bä lo̱c kɛ ji̱ bä ni. Dee mɔŋ ni nhiam ci duɔl lar ba ɣöö nɛn i̱ mëë muc na rɔ̱diɛn kuth kɛ jɛ tekɛ ku lar kɛ dɛn kɛ pa jɔk i̱ ɣöö ba kɛ luɔ̱k. Ɛŋu mi ca lum kuth ji̱thɛ ɛ kɛn rɛwdɛ ɣöö nɛn i̱ mɛ ca muc mɛ ca muc no̱o̱ŋ kɛ jɛ daa ɣöö ca kuth ca lum. Kä mëë te kɔn dhɔran rɛy dhɔran lat lɛ kɔn kɛ ɛn ni gat la moc itet kɛ thil yek ni. Dee a wee ca kuoth ca mi kä ci Baibol lar i̱di. Aŋu ci Baibol lar na kɛ kui̱ kɛ wee diɛn kuoth diɛn ɛ pa kuoth ji̱th mi ca kɛ ben weth. Kɛ ca ni pa jɔk ni kɔn ca kɛ pa. A la wä kuoth la wä luth lɛ ka nɛy ni la cɔal i̱ Nuɔɔri cɛ bɛ peel. Cɛ wä peel kɛ wä an ci wee naath rɛy dor ni kɔŋ ɣöö ci culture kɔŋ cikɛ rɔ mat kä culture Nuɔɔr. Nuɔɔri kä cia ni ni wän ni puc kɛ ji̱ kuɔth. Kɛn di̱t tëë te ni kɛ cieŋ Nuɔɔri ca rɔ moc kɛ kuthkiɛn ba ku lɛ luth ni kɛ. Mëë canɛ ben kä Kuoth Jesus canɛ bi jɛɛn ɣöö ɛ kuoth ɛ puc. Canɛ luɔth, canɛ mat kä nyin culture dan kɔn lɛ kɛ kɔn ɛn täämɛ mɛ canɛ ben kä dör in kɔŋ ɛ ci kuoth ci bä peel. La Kuoth Jesus ci nɛy ni ŋuan ci bä peel thi̱n ɣöö mi cɔal i̱ tëk jɛ wec muɔ̱ɔ̱n in kɔŋ go̱o̱r raan in bɛ jɛɛn täämɛ. Ɛn nɔ la lat kɛn go̱o̱r ca wee bi wä jiäk kɛ piɛw ciɛ rɔ ci nɛy ni ŋuan ci kɛn a believe. Ɛn täämɛ nɛmɛ ca Kuoth in pal kɔn la Kuoth ji̱th ca guic in ɣöö thil in bɛ yuk ka̱m ji̱ täämɛ. Ca mi ka̱m kɛ ji̱ la kual pua̱ny i̱ Kuoth lar ɣöö Kuoth ca na thiec ɣöö Kuoth la ka̱m ji̱ wu. I̱ Kuoth la ka̱m ɣä kual pua̱ny kɛ mi̱eth kɛ ŋɔaani diaal in dee tëk ɣä. Kɛ tɔ̱ ni in ɛ lat kɛ kɛ mɔ lat kɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ bikɛ luɔ̱th. Mi ken i̱ kɛ luɔ̱th kɛ ŋɔaa diaal ti di ca lat i̱ yɛn kɛ ji̱n kuri cin bä cikɛ dee jɛ. Ɛn wanɛ mɔ ci ri̱w nɛn ŋuan jɛ peel i̱ lɔcdiɛn nhɔn i̱ ɣöö dee raan liaa bä. Mi ci i̱ liak kɛ ɣöö Kuoth cɛ i̱ liak ci i̱ nɛn i̱ ɣöö jaa liak i̱ jɛn. Nhɔk raan ɛn täämɛ i̱ lɔc naath i̱ wä kɛ ɣöö jɛn i̱ dee i̱ liak naath la kuɛɛnä. Yɛn täämɛ mi tɛkɛ party mi latkɛ. Dee yio̱w di 500 dee kɛ yɔɔr piny wee ba ku lɛ wä lat di yɔɔr raar wee Pastor Samuel mi yɛ ben ŋä party mi nan yio̱w di 1000 yɛ 500. Cɛ kɛ bɛ yɔɔr piny. Kɛ ɣöö guɛy yɛ mi wak ɣɔɔ thop duel Kuɔth thilɛ ram bikɛ wä lat. Thilɛ ram bikɛ wä lat naath ɣöö jɛn i̱ cɛ yio̱w di 1000 kiɛ 500 di yɛ kɛ yɔɔr piny. Ɔ̱ɔ̱n tëëkɛ guäth ri mi lat Kuoth ni ji̱. Mi lat Kuoth ni jɛ. Kuoth mi yɛ puɔ̱ny ni jakä puɔl lɛ ɣän ni cɛ lat. Leny ɛ liak. Kuoth mi cɛ pɛ̈ɛ̈l ni yɛ jakä derɛ mal. Ɣän ni leny ɛ liak. Kuoth mi cɛ nec kɛ ɣöö mal jɛ wi̱i̱ yɛ la jɛ yɛ puɔ̱nydu kä ruac ji̱ ram kɛ. Bɛ jiɛɛn bɛ wä kä family. Bɛ jiɛɛn kä family du bɛ wä kä nɛy ni kɔŋ ni rɛy ji̱ kɛ. Bɛ jiɛɛn bɛ wä kä nɛy cin. Ciɛ mak te kɔn kɔn duɔ̱ɔ̱r mi tɛkɛ ni i̱ tɛkɛ mal mi dhɛr in wan dee mal derɛ däl piny kä kɔn kɔn diaal. Kɛl kial dee ri diaal dee ri naan kɛ kɔn. Ɛ jɛn in wan ɣän i̱ ci Kuoth mi gɔaa la dee wan kɛ kui̱ nɛɛni tɔ ca ŋäl. Ɛ gät gät ɔ ɛ disease gät gät ɔ ɛ wan nhɔk naan ni ɣöö nɛnɛ bakɛ liak ri̱ŋ. Kɛ ɣöö ci raan yur kuth yiëë cɛ go̱o̱l. Kä ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lar ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛŋu ɛ ruac tëë wanɛ ɔ ka nɔɔni cak kä ruac puɔ̱nydɛ ɛ jɛn Kuoth. Kɛ ɣöö ruac bä raar thok ran ca wä ɛ jɛn Kuoth. Cɛ rɛ mi ŋäc ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ruac kɛ ɣöö ku laŋ kɔn. A jɔw ran jɔw bä raar thok. Cɛ rɛ mi ŋäc nɛ kɔn ɛn tɛmɛ ji̱th ɛ bä ɔ jɛn jɔw. Jɛn jɔw bä raar thok ran ŋäc kɛn. Ɛ thuɔ̱k kuany kɛ ciaŋ ci ben tuɔɔk ro̱l ɛmɛ. Ci lar ɛn ɣöö ci ŋäcɛ dan. Mëë ŋäc kɔn ɛn Kuoth kiɛ mëë luth kɔn ɛn Kuoth. Cɛ jiɛn. Kɛ nhök ëë dan ëë la kɔn a käm Kuoth kɔmɛ ci min ku lar mɛn dan mɛt ɛn a kɛm ni na ni pal na ni ciaŋ kä dee ni lar an wiee ni ciaŋ a wak a wak ni Kuoth duɔ̱p ben lɛp. Ŋut i̱ lar na kɔc ti mi ni kɔn ti. Mi dee lar na dee na jiök Kuoth gɔaa kɛ ben kä jɛ. Ɛ jɛn bi jukul ɛ Kuoth, ɛ jɛn bi tëk du rɛɛk, ɛ jɛn bi dhɔr bɛ Kuoth ɛ. So mi nan i̱ Kuoth ɛ ka̱m i̱ muc i̱ ka̱m i̱ yɛ i̱ ka̱m gɔl i̱ yɛ i̱ ka̱m gaatku ɛ diaal tɔn bi kɛ go̱r ɛ gɔaa ni bi ka nööŋ ɛ Kuoth. Kä mi bi rɛy dɔaa Kuoth go̱r ɛ rɛy yɛn diaal ɛ bɔ. Kä mi ni lar kä mi ri ŋut i̱ lar na ni mi a jɛ lar kä ni mi a ca lar ɣöö yi Kuoth ɣä wanɛ ɣä no̱o̱ŋ ɛ wal wal luaadɛ. Mi cä yɛ bi lep wär ni mi nhial ni cär mi nɛ kɔn ŋi̱c kɛn ɛ riet ɛmɔ. Ti mi ni ni kɛ ci kɛn ɛ ŋäc luɔt ɛ ɣöö ci kɛn ɛ pa̱r wee ni jiɛ gɛn ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jiɛ ɣöö banɛ lo̱c thi̱n. Ɛ jɛn manɛ tekɛ mal ɛ jiɛn täämɛ nɛmɛ yɛ riet in wan jiɛ ben ɛ kɔn kɔn ɣöö rɛ jiɛn ɣöö canɛ Kuothdan jiɛn ɛ pa̱r wee. Luɔ̱cnɛ kä Kuothdan. Nhɔknɛ rɔ kam ni kɔn gɔ̱rä. Cu jiɛn i̱ ɣöö bi gaak kɛ mi thia̱k thia̱k mi ca la̱r ji̱ gaak muɔɔr ɣöö duer la bɛɛkɛ wä ken mi tɔt kɛ bɛ thuɔ̱k. Kä nhök puɔ̱nydɛ ya la̱r ɣöö thuk. Ala thurɛɛr kɔn ci guut nhök puɔ̱nydɛ cɛ thuk. Nhɔknɛ rɔ kä ta̱nɛ kɛɛl kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.